Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗәхнә Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков федеральн антимонопольн церглтин региона семинар-сүүрт орлцв. Әрәсән ФАС-ин һардачин дарук Данил Фисюкла болн Өмн федеральн округин һардачин күцц дааврта дарук Алексей Ермаковла региона толһач келн улсин делгрлтин дөрлдәнә зура бүрдәлһнә төрәр күүндвр тогтав. Давсн җил федеральн антимонопольн церглтлә хамдан Хальмгин экономикин һол отрасльмудт дөрлдә делгрүллһнә зура батлгдсмн. Дәкәд болхла күүндвр аграрин туск халхар болв. Региона селвгч цутхлң бүрдәҗәнәвидн. Эн арһлачнрт шаңһа дөң авхд болн олзлхд нөкд болхмн. Селәнә эдл-ахуд цифровой платформ олзлҗанавидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Эн кеҗәх көдлмш субсидь авлһна көдлмшиг шулудҗ икдхмн. Таңһчин һардач антимонопольн церглтин һардврт регионд дөң күргҗәхд, дәкәд болхла «Единая Россия» партьд антимонопольн йос күцәлһнд ханлт өргв. Бидн экономик делгрүллһнә төлә арһлачнриг болн эдн дундк дөрлдә харслһна кергт оньг тусхаҗанавидн гиҗ Хальмгин Толһач келв. Бату Хасиков 11-әс авн 16 нас күрсн бичкдүдин түрүн цифровой өдрә лагерьт одв. Хальмгин Толһач бүрдәһәч болн бичкдүдин IT-комьюнити лагерин седвәрч Аркадий Мунеевла харһҗ күүндв. Иим билгтә болн седвәртә багшнр мана таңһчд үлдҗ көдлҗәхд байрлҗанав гиҗ Бату Хасиков темдглв. Таңһчин һардачла давсн харһлт Элстин олн янзта гимназин 11-гч классин сурһульч Вадим Тюмбеев хальмг кел дасх «Цаһан сар» түрүн хальмг наад үзүлв. Эн төсв 4000 күүг соньмсулҗ, цааранднь чигн делгрҗ йовна. Сурһульч Бату Хасиковла хальмг виртуальн аһу тогталһна эврә зураһарн хувалцв. Энүг Аркадий Мунеев багшлаһан хамдан күцәхәр бәәнә. Хальмгин Толһач Вадим Тюмбеевд белг бәрүлҗ, урмд дурдв. Бидн мана бичкдүдиг эврә седвәрән җирһлд тохрулһнд дөңнхвидн гиҗ темдглв. Зуна IT-лагерь 11–16 наста бичкдүдин төлә эврә көдлмшән мөчн сарин 6-ас авн эклхмн. Энд көвүд-күүкд программировань, ул медрл, 3D моделировань, наадд бүрдәлһн, графическ болн веб-дизайн дасхмн. Лагерь 7 хонгар нәәмн селвгәр көдлхмн. Дәкәд болхла ноха сарла хойрдад цифровой селгән «Лесная сказка» лагерьт секгдхмн. Түрүн болҗ таңһчд энүнд кэшбэкәр путёвк хулдҗ авч болҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Үлдчин селәнд байрин кемд Хальмг АССР-ин түрүн прокурор, ачта юрист, прокуратурин органмудын күндтә көдләч Тавшка Самохинд нерәдсн мемориальн самбр секгдв. Эн Тавшка Шаштаевичин Самохина 100 җилин өөнд нерәдгдҗәх керг-үүлдврмүдин негнь болв. Тодрхаһар мана дарани зурцд келгдҗәнә. Элст балһсна күндтә иргн, Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран Тавшка Самохин таңһчин прокуратурин тууҗд онц орм эзлнә. 1957-гч җил Хальмг автономин областин прокуратурин дарук болҗ прокуратурин органмуд бүрдәлһнә эклцд йовсмн. 6 җил давад таңһчин прокуратур һардҗ, 20 җилмүдин эргцд энүг Әрәсән прокуратурин системин бат гисн әңгд хүврүлсмн. Тавшка Шаштаевичин иргнмүдин зөв харслһна кергт йос күцәлһиг чаңһ некдг күн бәәсмн. Эн күүнә седвәрәр прокуратурт бәәрн улсиг орулҗ авлһна керг эклсмн. Тавшка Шаштаевич Самохин баһчудыг сурһульд йовулҗ, хөөн көдлмшт авч, баһ наста эрдмчнрлә ик көдлмш давулҗ йовсмн. Эн керг өдгә цаг күртл давулгдҗана. Олн җилдән әмтнлә кеҗ йовсн көдлмш эврә ашан үзүлҗ, Тавшка Шаштаевичин күндтә амрлһнд һарсн хөөн олн җилдән йосна органмудт олзлҗасмн. Кесг цагин эргцд нег чигн прокуратурин көдләч эврән чигн болн ведомствин нер һутасн уга. Тавшка Самохин шаңһ харсч, төрскн прокуратурин авъяс әрүн кевәр хадһлҗ йовсмн. Эн тоот үйн наста прокуратурт сән үлгүр болв. Секгдсн мемориальн самбр Тавшка Шаштаевичин Самохина 100 җилин өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүдин негнь болҗана. Эн күүнә санл тевчҗ углгдсн мемориальн самбр Тавшка Шаштаевичин нер зүүсн Приютн района Үлдчин селәнә сойлын болн амрлһна парк болв. Паркт Тавшка Самохина нер зүүх седвәр ветеранмудын совет өгсмн. Мемориальн самбр секлһнә митингд таңһчин прокуратурин элчнр, элгн-садн, Тавшка Самохина нәәҗнр, сурһульчнрин болн бәәрн улс орлцхав. Маһд уга Тавшка Шаштаевич мана таңһчин тууҗд, кесг улсин зүркнд сән тодлвр үлдәсн күн. Эн күн эврәннь кергтән ухан-чидлән өгсн, чик, зөрмг, эгл улсиг тевчдг седклтә күн билә гиҗ цуглрсн улс тодлв. Тавшка Шаштаевичин Самохина әмтнә седклд үлдәсн һол зөөрнь насн туршарт кесг әмтн хадһлҗ йовх бүлән тодлврмуд болн сән кевәр күцәсн керг болҗана. Аҗин Светлана, Хөөчин Җирһл, Кажинбан Анатолий. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Элстд Әрәсә-Моңһл «Алдр Төрскән харсгч дән экләд 80 җил болв» нерәдлтә автопробегин орлцачнриг тосв. Энүнә орлцачнр хөн сарин 15-ла һарч, Элст — Улан-Батр — Элст маршрутар йовсмн. Хальмгас эн керг-үүлдврт 14 күн орлцв. Эдн 14000 дууна һазр эргҗ, 10 балһсдар давв. Балһсна болһна тодлврта һазрт одв. Иркутскд диилврин волонтермуд, цугәрәсән җисәнә шунмһа орлцачнр балһсна скверд бәәх мөңк һалд цецгүд өргв. Төсвин һардач Олег Баяновин келсәр, автопробег Әрәсә-Моңһл орн-нутгудын хәрлцә батрулҗ, Алдр Төрскән харсгч дәәнә тускар баһчудт медүлх күцл тәвв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эн өдрмүдт Пальмовин нертә келн-улсин музейд «Заясн бичг» нерәдлтә өөрд-моңһлын уран бичмрин һәәхүл давҗана. Энд тод бичмрәр болн хуучн моңһл худм бичгәр бичсн 50 шаху көдлмш үзҗ болхмн. Орлцачнрин төлә барин конференц, гиичнрин болн бүрдәһәчнрин мастер-класс давхмн. Керг-үүлдврин һол күцлнь — хуучн хальмг бичмр сергәҗ, баһ үйнриг эврә келәр, тууҗар соньмсулһн болҗана. Түрүн һәәхүлмүд 2017-гч, 2019-гч җилмүдт давсмн. Энүнд уран бичгин эрдмчнр Моңһлас болн Бурятияс орлцсмн. Өөрд-моңһлын бичмр олн янзар көдлҗәх улсар үзүлгдҗәнә. Онц оньг ик 3 метр зурвг авлна. Һәәхүл мөчн сарин чилгч күртл давхмн. Хальмг Таңһчд Россельхознадзорин заллт квадрокоптер олзлҗ, һазрин туск йос күцәлһнә керг бүрткв. Заллтын һазр бүртклһнә әңгин государственн инспектормуд Хальмг Таңһчин Городовиковск, Яшалтан, Яшкулин райодар йовҗ, селәнә эдл-ахус олзлдг һазрин участкуд шинҗлв. Колонск боодгт өөмҗ болшго гиҗ хотл балһсна администрац зәңглҗәнә. Долан хонг шаху таңһчд 30 һар халун болҗана. Иим цагла халунас зулҗ, әмтн усна өөр одҗ амрна. Болв Элстин әмтнд эн зунар балһсна һанцхн боодгт өөмҗ болшго. Эн туст хотл балһсна администрац Колонск боодгин усна шинҗлт кесн СанПиН-ә некврлә ирлцүлҗ, боодг өөмҗ болшго гисн шиидвр авв. Эн неквр цуг зунын эргцд онц зәрлг автл күцәгдх зөвтә. Боодгин өөр өөмҗ болшго гисн темдгүд бәәнә. Дәкәд болхла, өдр сөөһин эргцд харсачнр болн полиц харулһна көдлмш давулхмн. Күндтә телехәләәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.